Xosə tolışon, ımruj Şuşi, Artsax Respublika. Erməniston bə Azərbaycani prezidenton Vyenna şəhrədə vindemon kardəşone. Mayə manqi 16-minə rujə şənqo Ermənistoni prezident Serj Sarqsyan bə Azərbaycani prezident İlham Əliyev Minski qrupi qırdəbemonədə iştirok kardəşone. Sıvoy əvon dı kişvəron xaricə vəziron Edvard Nalbandyan bə Elmar Məmmədyarov, Rusiyə xaricə vəzir Sergey Lavrov, Amrikə dıvləti katib Con Kerri, səfiron İqor Popov, Ceyms Vorlik, Pyer Andrion iyən Anjey Kasprşik həm vindemonədə huzur ben. Vindemonə iminə mıhummə mətləb aprelə manqi çorujnə canq və çı Ğərəboği monağişə atəşbəs bən. Minski qrupi kişvəron numayəndən ijən 1994 və 1995-minə soron atəşbəsi şərtnomon bə jimon dəvoniye ehtiyocə təkyə kardəşone. Sıvoy çımı tərəfon rəy doəşone ki, Ğərəboği mərzonədə bəpiyə təhğiğoti mexanizm noə bıbu. Im nışun doydə ki, Erməniston ijən ğolib ome və Azərbaycan məcbure erməniyon həmmə şərton ğəbul bıkə. Vyenna şəhri vindemon optimizmi umu doydə. Rusiyə prezidenti qəpəjən Dmitri Peskov ımruj elam kardəşe, çı Erməniston bə Azərbaycani prezidenton vindemon ehtiyotinə optimizmi umu doydə. Əv votəşe, əmə piyedəmone fik bıkəmon ki, Ğərəboği monağişə tijə dovr dəvardəy və əməro ehtiyotinə optimizmi umu heste ki, ım monağişə bə sulhi əsos həl bəbey. Tolışon iyən Səfəviyon. Monğolə hıkmronəti vaxtədə və xısusən ımi peşo, 14-minə əsri oxoyku, İronədə ironi bumiyə ğabiləon iyən qədəliyə milləton etniqə dəqişon bino bin və bədbəxtətiku tırkə ğabiləon bə Tolışıston həm omen və ım proses və omə əsrondə həm dıvom be. Diyə məkəmon ım fakt 15-minə əsriko tolışə millət İroni dıvləti kobəsondə Səfəviyə sulolə hıkmron beyədə xəyli mıhummə rol hesteşone. Çunki Səfəviyə şeyxon arteşi əskəron yolə bəxş tolışon ben. Arno Babacanyan iyən Muslim Maqomayev. Sovetə ittifoğ mıtləğə bevəcəti bı? Ne. Vicdon qıləy xəyli çokə şeye. Sovetə ittifoğədə bə tarslarzinə şeyoni vırədə xəyli əcib iyən reçinə şeyon vağe əbin. Həlbətə çı Sovetə ittifoğə nəcmiyə sənəd bə mədəniyyəti tarixədə Arno Babacanyan iyən Muslim Maqomayevi tandem ruşinə səhifəon koy. Əvon quya iyəndı ro soxtə bin. Babacanyan iyən Maqomayev bə iyəndı nə xəyli şedevron soxtəşone ki, çı sovetə estrada bino bən. Sovetə estrada Babacanyan iyən Maqomayevi mahnon piyo soxtə bı. Isət bə Maqomayevi mahni ki, əv Babacanyani barədə nıvıştəşe, quş bıdəmon. Посвящение Арно Бабаджаняну.